ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱥᱤᱝᱜᱟᱨ ᱱᱤᱨᱢᱚᱞᱟ ᱠᱤᱥᱠᱩ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱱᱤᱥᱴᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱮᱵᱽᱨᱟᱡᱽ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱟᱝᱠᱤᱱ ᱵᱚᱠᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱤᱱ ᱫᱩᱨᱵᱚᱞ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱤᱱ ᱠᱚᱢᱡᱩᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱚᱭᱟᱞᱤᱴᱤ ᱥᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱚᱛ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱫᱩᱨᱵᱚᱞ ᱡᱤᱱᱤᱥ᱾ ᱥᱚᱛ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ, ᱞᱚᱭᱟᱞᱤᱴᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱦᱚᱲᱮ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱫᱩᱨᱵᱚᱞ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱠᱚᱢᱡᱩᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟᱭ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱥᱚᱛ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱛᱮ, ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱡᱮ ᱦᱮᱸ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱢ ᱩᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱚᱛ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱩᱰᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱫᱟᱹᱲᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱴᱟᱨᱜᱮᱴ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱮᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱦᱚᱸᱵᱮᱱ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱮᱰᱵᱷᱟᱭᱤᱥ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱤᱧ ᱫᱩᱨᱵᱚᱞᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱠᱚᱢᱡᱩᱨᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱵᱚᱠᱟ ᱪᱳᱫᱟᱭ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱠᱟ ᱪᱳᱫᱟᱭ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱫᱩᱨᱵᱚᱞᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱥᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱱᱳᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢᱚᱛᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ, ᱫᱤᱛᱤᱭᱚᱛᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱱᱳᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱦᱟᱹᱥᱤᱞᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲᱮ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱩᱞ ᱥᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱣ ᱛᱟᱢ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱱᱳᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱩᱞ ᱮᱢᱚᱱ ᱵᱷᱟᱵᱽᱛᱮᱢ ᱥᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱣᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱚᱵᱟᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱣ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ ᱠᱳᱱᱳ ᱫᱤᱱ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱥᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟᱭ? ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱥᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱣ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱷᱟᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱴᱟᱨᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱮᱢᱚᱱ ᱵᱷᱟᱵᱽᱛᱮ ᱵᱮᱴᱟᱨ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱚᱵᱟᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ ᱡᱮ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱪᱚᱢᱚᱛᱠᱟᱨ ᱦᱳ ᱜᱟᱭᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱨ ᱯᱚᱭᱥᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱟᱨ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱢᱮᱥᱨᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱜᱟᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱢᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱧᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱚᱦᱚᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱛᱤᱨᱮ ᱠᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱢᱟ? ᱡᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱩᱡᱟᱹᱲᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ ᱩᱡᱟᱹᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱚᱠᱛᱚᱢ ᱩᱰᱩᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱡᱟᱹᱲ ᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱢᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱵᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ, ᱫᱷᱚᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱛ, ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤ, ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱵᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢ ᱢᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱴᱮᱞᱮᱱᱴ ᱩᱫᱩᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱴᱚᱯ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ, ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ 1 ᱨᱮᱝᱠ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱳᱱᱳ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱞᱟᱹᱜᱼᱟ, 1 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱳᱱᱳ ᱫᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥᱟᱢᱟ, ᱵᱚᱫᱱᱟᱢ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱵᱷᱟᱜᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱫ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱫ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱚᱫᱱᱟᱢ ᱢᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱫᱱᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱨᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱢᱟ ᱠᱚ, ᱟᱹᱲᱤᱥᱟᱢᱟ ᱠᱚ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱥᱤᱨᱵᱟᱫᱽ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱚᱨᱤᱥᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱥᱟᱯ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱥᱚᱛᱮ ᱥᱚᱛ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ, ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱵᱚᱫᱱᱟᱢᱮᱫ ᱢᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱵᱷᱤᱥᱟᱯ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱥᱤᱨᱵᱟᱫᱽ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱ ᱯᱚᱵᱤᱛᱨᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱥᱴᱨᱟᱜᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥ ᱧᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱚᱦᱚᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱨ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱨ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱨᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱚᱨ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱢ ᱯᱟᱹᱪᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱟᱨᱚ ᱥᱤᱠᱲᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱚᱨ ᱯᱟᱹᱪᱟᱹ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ, ᱵᱟᱫᱷᱟ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ, ᱯᱷᱟᱲ ᱠᱮ ᱨᱟᱠᱷᱱᱟ ᱦᱮ, ᱴᱚᱯ ᱢᱮ ᱡᱟᱭᱮᱸᱜᱮ ᱛᱚ ᱡᱟᱭᱮᱸᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱨᱜᱮᱴ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱟᱭᱳ, ᱢᱚᱬᱮ ᱠᱚ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱠᱚ, ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ, ᱵᱤᱫᱩ ᱵᱟᱵᱟ, ᱪᱟᱸᱫᱟᱱ ᱟᱭᱳ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱧᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱢᱟᱲᱟᱝᱚᱜ ᱢᱮ, ᱱᱤᱡᱮᱨ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱧᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱢᱟᱲᱟᱝᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱚᱨᱤᱠᱚᱞᱯᱚᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥᱴᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥᱯᱷᱩᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱯᱚᱨᱤᱠᱚᱞᱯᱚᱱᱟ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱴᱟᱨᱜᱮᱴ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱥᱚᱱ ᱵᱷᱤᱥᱚᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱥᱟᱦᱚᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱚᱨᱫᱷᱮᱠ ᱫᱩᱨ ᱥᱟᱦᱚᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱠᱚᱢᱡᱳᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱤᱡᱮ ᱜᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱭ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱴᱚᱯ ᱨᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱡᱮᱢ ᱦᱟᱨᱮᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱦᱟᱨᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱭᱟᱜ ᱴᱟᱨᱜᱮᱴ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱭᱟᱜ ᱢᱤᱥᱚᱱ ᱵᱷᱤᱥᱚᱱ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱴᱚᱯ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱭᱟᱜ ᱥᱴᱨᱟᱜᱮᱞ, ᱟᱭᱟᱜ ᱢᱮᱦᱱᱚᱛ, ᱟᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱟᱡ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱫᱮᱵᱽᱨᱟᱡᱽ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱵᱮᱱ, ᱟᱵᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱨ ᱟᱞᱚᱵᱮᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱶ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱜᱚᱲᱚ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥᱯᱷᱩᱞ ᱢᱮᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱥᱟᱶ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱳᱭᱮᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥᱯᱷᱩᱞ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱨᱮᱥᱯᱮᱠᱴ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱛᱩᱪᱪᱷᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱤᱪᱪᱷᱟᱹ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ, ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱟᱲᱟᱜᱽ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱨᱮᱥᱯᱮᱠᱴ, ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱥᱚᱢᱢᱟᱱ, ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱡᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱜ ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢᱴᱟ ᱥᱮᱬᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥᱴᱟ ᱥᱮᱬᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱢᱮᱢ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱫᱮᱵᱽᱨᱟᱡᱽ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱛᱮ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱛᱟ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱚᱰᱤᱭᱳ᱾ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱜᱟᱰᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱨ ᱞᱮᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱜᱮ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾